300، 400، 500، 500، 500 روپے، 500 روپے، 500 روپے، 600 روپے، 600 روپے، 600 روپے جانے، 600 روپے۔ ڈیمیج نہیں ہے۔ بولو، بولو جی۔ ایک سنگل ہے، بولو سنگل۔ بولو، بولو، 1200، 1300، 1400، 1500، 1600، 1700، 1800، 1800 روپے، 1900 روپے، 1900 روپے جانے، 1900 روپے، 1900 روپے کرو جی۔ آگے بولو، 500 روپے۔ یہ آصف کرو۔ خالی 500 روپے، 600 روپے، 600 روپے، 700 روپے، 700 روپے، 700 روپے جانے، 700 روپے، 700 روپے کرو بٹیا۔ بولو 100 روپے۔ اے بھائی، کم لگا کر بولو کچھ تو۔ بولو 100 روپے، 200 روپے، 300 روپے، 400 روپے، 400 روپے، 400 روپے بولے۔ 400 روپے، 400 روپے کرو پجاری۔ 1200 روپے، 1200 روپے کرو ایل جی۔ بولو، بولو جی، یہ چار ہے، چار۔ بولو 500، 500، 500، 500، 600، 700، 800، 900، 1000، 1100، 1200، 1300، 1300 روپے، 1400 روپے، 1400 روپے، 1400 روپے کرو ایل جی۔ مسالا بریانی۔ بولو 100، 200، 300، 300، 400، 500، 500، 500، 600، 700، 700، 700، 800۔ 800 روپے، 800 روپے، 800 روپے، 800 روپے، 800 روپے کرو کلادگی۔ بولو 200، 300، 400، 500، 600، 600، 700، 700 روپے کرو سونو رے۔ بولو 200، 300، 400، 500، 500، 500، 600، 700، 800، 800، 800، 900، 900، 900 روپے، 1000 روپے، 1000 روپے، 1000 روپے، ہاں، وہ بھائی، 1000 روپے، 1100 روپے، 1100 روپے، 1100 روپے کرو دادو۔ 1200، 1200، 1300، 1400، 1500، 1600، 1700، 1700 روپے، 1700 روپے جانے، 1800 روپے، 1800 روپے کرو بھیا کو۔ نام بولو بھیا۔ نور بھائی۔ ہاں؟ نور، نور۔ نور، نور۔ بولو، بولو۔ بولو 500، 600، 700، 700، 800، 800، 900، 1000، 1100، 1200، 1200، 1300، 1400، 1500، 1500 روپے، 1500 روپے جانے بھائی، 1500 روپے، 1500 روپے کرو جی۔ نام بول بھائی۔ بولو 100، 200، 300، 300، 300، 300، 400، 500، 500، 600، 600، 600، 600 روپے کرو جی پجاری۔ بولو 100 روپے، خالی 100 روپے، 150 روپے، 200 روپے، 200 روپے کرو کاکا۔ 700 روپے، 700 روپے، 700 روپے، 700 روپے ہو گئے۔ 700 روپے، 700 روپے، 700 روپے کرو کلادگی۔ پانچ ہے ماں۔ بولو 100، 200، 300، 300، 400، 400، 400، 500 روپے کرو سونو نا۔ بولو 500 روپے، 600 روپے، 600 روپے، 700 روپے، 800 روپے، 800 روپے، 800 روپے ہو گئے۔ ಇಟ್ಟು ಕಣಕ್ಕಿಸದ್ ನೋಡಬಾರ್ದು ಅಂಜ ಅಂಜು ಅಂತಾರೆ. 800 روپے، 800 روپے کرو جی۔ 300، 300، 300، 300۔ 300 روپے، 400 روپے۔ ಏ, ಯಾರಿಗೆ ಕೇಳೋ, ಯಾರಿಗೆ, ಯಾರಿಗೆ ಕೇಳ? بولو 400 روپے۔ 400 روپے، 400 روپے ہو گئے۔ 400 روپے، 400 روپے خالی۔ 400 روپے کا پجاری۔ 400 روپے۔ 400 تو میں یار چکنے کا پیسے دینے کا ماں۔ 800 روپے، 800 روپے، 800 روپے۔ اماں دیکھو اماں۔ بولو 200، 300، 400، 500، 500، 500 روپے کرو سونو رے۔ 200 کا، دو سونو کرو اس میں سے۔ تین، ایک، دو، ایک۔ بولو 200، 300، 400، 400، 400، 400 روپے کرو سونو رے۔ بولو، بولو جی۔ کیا ہے؟ دیکھو بھائی، یہاں دیکھنے کا بھائی۔ 500 روپے، 600 روپے، 700 روپے، 800 روپے، 900 روپے، 1000 روپے، 1000 روپے، 1100، 1200، 1200 روپے، 1200 روپے جانے، 1200 روپے، 1200 روپے کرو جی، مرتو جی۔ بولو 200، 300، 400، 500، 500، 500، 500 روپے کرو سونو نا۔ بولو 500، 500، 600، 700، 700، 800، 900، 1000، 1100، 1200، 1200 روپے کرو جا، انہیں شبیر بھائی، بھابھی۔ ہاں بھائی۔ بولو 100، 200، 300، 300، 400، 500، 600، 600، 700، 700 روپے، 800 روپے، 900 روپے، آئے نہیں رے؟ 900 روپے، 900 روپے کرو جی۔ 300، 400، 400، 400 روپے کرو سونو رے۔ جان چھوڑو جی، میری بات نہیں ہے وہ۔ بولو 50 روپے، 60 روپے، 70 روپے، 100 روپے، 125، 150، 175، 200 روپے، 200 روپے، 250 روپے، 250 روپے، 250 روپے، 300 روپے، 300 مانگ رہی ہوں میں، 300 روپے، 350 روپے کرو، پائرا بات سے۔ بولو 200، 300، 400، 500، 500، 600، 700، 700، 700، آپ بولو نا۔ 700 روپے، 800 روپے، 900 روپے، 900 روپے جانے، 900 روپے، 900 روپے، ایک دل پر۔ 900 روپے کرو جی۔ کہاں گزرا رے بابو؟ 1500، 1600، 1700، 1800، 1900، 2000، 2100، 2200، 2300، 2400، 2400 روپے، 25 کلو کے آتا بھائی، 2400 روپے، 2400 روپے، 2400 روپے، 2400 روپے جانے، 2400 روپے، 2400 روپے کرو جی۔ یہاں، یہاں دیکھنے کا بھائی، یہاں 600، 1100، 1200، 1300، 1400، 1500، 1600، 1700، 1800، 1900 روپے، 2000 روپے کرو جی، اقبال ہے۔ ہاں، بولو جی، سنگل، سنگل۔ بولو 600، 700، 800، 900، 1000، 1100، 1200، 1300، 1400، 1500، 1600 روپے، 1600 روپے، 1700 روپے، 1700 روپے جانے۔ 1700 روپے، 1700 روپے، 1700 روپے کرو جی، مرتو جی۔ بولو 500، 500، 600، 700، 800، 900، 1000، 1100، 1200، 1300، 1400، 1500 روپے کرو جی۔ 150 روپے، 150 روپے، 150 روپے کرو جی۔ آج یہ کلر کی ہے، بولو 200۔